Dini masi video labi phaidu ang. Dini video specially YouTubers buthuni khlai slamba. YouTube ha bedehe income khlai phuma, bede khamai phuma, buni basao ha disne chiri anam baodu lugurao. Dini dakhna jini Dimasarao nibo YouTubers buthu bangkha, thikhabo busi hamsi khlai YouTube ni earning process khe hamsi tharmaiya, odebani ang disne chiri adu. First of all, 1K subscribers la jama nangma. Odehe 1K subscribers jabani yaona nini watch time, 4000 hours watch time jama nangma, uli thikhase nini YouTube channel eligible jama monetization ni phandra. 4000 hours ning bili video upload khlaidu, bo video khrep video jang bo 4000 hours soma nangma, uli thikhase eligible jama. Ode 1K subscribers maibani laibi jinana. Nini content sini hamphalangma nangma, 1K subscribers maibani laibi. So watch time kisa maiba dusabi. Odebani watch time bede baraima thikhade video kisa lausa lausa khlai upload khlaima nangma, at least 20 minutes, 15 minutes uli laudada video upload khlaikhade watch time maiba laima. Odehe subscribers ni phanda best this short videos, short videos viral bo jaba laibi. Odehe subscribe ni phanda bo hambi. Uli thikhase monetization khlaimane apply khlai phuma, bo 1K subscribers sohi, ode 4K hours thikhase. Odehe eligible jabani yaona AdSense account khulima nangma, AdSense account khuliba laibi. Gmail, masi nadi Gmail yawaiba bojang khulikhade hamdaoma, aro gibin Gmail bo yawai phidu AdSense khulimane. Odehe monetization jabani yaona $15, $16 uli revenue phaibani yaona busi aro details saima ho, dini bank account saima, swift code saima, bo buthu khe connect khlaima nangma, buni yaona se poisa phaima. Odehe $100 soma nangdu, $100 sokhase YouTube ni poisa khoma, $100 soya hade blaiya. $100 soba ni yaona se khophalangphuma. Odehe specially copyright claim, copy strikes, ko buthu khe mithima nangdu. Copyright videos janang, copyright audios janang, bo video khe upload khlaidu thikhade ning views mailao phuri thikhabo revenue la genuine owner ni phanda ha thalama. Ode copy strike hamya dong tho, copy strike isi badi channel ni phrang ning video khaodada upload khlainang. Yala bo owner khe singya da upload khlainang thikhade busi copy strike rima. Copy strike rikha thikhade, maktham copy strike maikha thikhade nini channel ban jalangma. Odebani blaidu si, blaini video khe bo ladba da hobai. Audio bri singya ringya upload da khlaibai. Ode copyright dong nang, copy strike dong nang thikhade channel bo eligible jaya. Odebani bo khe hamsi baoba nangdu lugurao. Aro ile ning YouTube ni khlai, YouTube ni bari ha knowledge nangjaodu thikhade si ang upload khlaiphalangnang nisi phanda. Juthai lugurao, ode sere sere bo video khe naidu, channel subscribe khlaiya